Col duo. Bella che a Maria Caterina, no che ndà in so salto de l'oro. Giù che so spilosare da dol d'oro e i sa laras che me laranzina. Bella che a Maria Caterina, bella che a Maria Caterina, no che ndà in so salto de l'oro, bella che a Maria Caterina, bella che a Maria Caterina, eh, bella che a Maria Caterina, eh, bella che a Maria Caterina. Giù che so spilosare da dol d'oro, giù che so spilosare da dol d'oro, i sa laras che me laranzina, i sa laras che me laranzina, bella che a Maria Caterina, eh. Tanca serradas a muru, batas a sa ferra ferra, si su che lu iti in terra, si l'ai a serradu muru. Tanca serradas a muru, tanca serradas a muru, tanca serradas a muru, batas a sa ferra ferra, si su che lu iti in terra, si l'ai a serradu muru. Tanca serradas a muru, tanca Meno male. Oh, colgo l'ocasione un'altra volta. E te se pete na pa. E se mi che la sa mi sa. Pro saludare lu cumpagnu meu de iscola de tantos annos fare, Gianni Nieddu. A beru che mu pares Nicola. Solu che si n'ha cuiadu un'altra de Donna Maria. Una più bassa. Va bene, Saltesa, no faghe tortu. E nudda, altru de narrere no bendamus. Senti, ma costu bis? Amu già saludadu, torramu già a saludare un'altra volta. Te, te divertidu ti ses, tu? Ma noi due si deve divertì dopo. Comente? Noi due. Eh? Si deve divertì dopo. Mm, balla via. Balla al tuo, su. Ascolta, ma costu bis ora le faghi Dove sudata, vedi? Como tocat a pagare duas bias? Pagade bois, però. E sa gallina canta. Avete qualcosa da salutare voi, no? Tantu su sardu custu non lu cumprenden, sicuru. Non sun de sa limba nostra, no? Tue carchi cosa nara? Basta gai. As già nadu troppu. Basta, mi paret chi amus finidu sa serada. No, dopo ti si richiama, eh. Te non ti spogliare, eh. Torra, deo so isfidende, no? No pro criticare a niunu. Per salutare dopo, ti presenti così. E salutamus como? No, tutti insieme, no? Sas iscalinas, giammai mi 'ogo su tuju. E mezus su tuju chi atteru.